Las infecciones respiratorias agudas y las enfermedades diarreicas son comunes en la infancia y requieren cuidado constante. Mantén al día las vacunas, lava las manos antes de preparar o consumir alimentos, ofrece agua segura y evita exponer a los niños al humo de la leña o cigarrillo. Si presentan tos persistente, fiebre, diarrea, vómito o dificultad para respirar, busca atención médica de inmediato. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Jütüjaa aa'u tü ayuuliikat sünain wososo maa'ulu yaa. Wane ayuulii e'iijaa münakat, türairua joutsü ma'i maa'u nanain na jo'uuyuukana. Je'ijaasü aa'inmajünaa waneepia namüin. Jülüjapa saa'in waneepia tü nümakuunasükat, ju'lojoo najapü waneepia süchikijee ekaa otta süchikijee awuna'apajaa. Tü, je'ijaasü aapünüin tü wane wüin anasü, wulesü namüin süpüla aa'inmajaa nayakanairua suulia sükalira siki otta sükalira yüi namüin akamajülira neikanairua. Jülüja jaa'in tü, waneepia eere nuushin wane jintüi, ni'ijain chi jintüikai, neetüle waneepia otta motsole naa'in, nüsale nüchiki, nüsanalüin naa'in, jüchajaamaata wane e'raje'erüle pejekat jünain nipia wane'ewai jukua. Pütchi jünüiki tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.